Singila, ala connecté. Ala sukpe. Ala sukpe ita. Mbi ti bi na mê ti ala peko ti asango so mbi wara. Alimo so e ke sara na peko ti tere laso so ake alimo so e lekere lege ni pepe. Ma ake ngbanga ti so atënë so e ke sara, e ke tene so ake angangu tënë. Et aye so asi alingbi titene e mu peko na amolenge ti kodro titene ala ma. Banda ti alimo so e sara so laa. Mbi sara fade limo na ndapre so mbi préparer ni ape si mbi sara ni. Mbi kiri mbi ga mbi sara limo so parce que mbi wara plus d'information na peko ti limo so mbi sara. Ala baa fade azo aga gbani. Limo so mbi sara fadeso azo asuivre ni partout. Akota azo ti kodro et puis azo aréagir. Mbi mu merci. Ça veut dire que azo ake ma e, azo ake baa e. Azo ake mu ye so e ke sara so sérieux. Mbi mu merci mingi na akota azo ti kodro. Merci na amolenge ti kodro so arelayer information ni. Merci na ala so ala comprendre que intérêt ti kodro adoit ti passer kozoni na intérêt ti e wani. Kozoni si mbi vunga na ala sango na ndö ti ye so atambula na mbage ti Bangui na peko ti limo ti mbi, réunion so aprofessionnel ti santé, c'est-à-dire que awanganga, akota awanganga na lo so lo yeke gbenyogbia so abaa ndo na ndö ti seni so ayeke ministre Somsé asara, tënë ti so ala sara kota réunion na apharmacien. Et ye so alekere ndali ti mama ti e Léonie na Blondine, mbi yeke vunga pekoni na ala, mais kozoni si e si kâ mbi ti sara mbeni mise au point. Mbi ti sara mise au point so mbi sara, mbi gbu gere ti a-ita. Mais il faudrait que asi na mbeni ngoi e sara mise au point ni titene azo acomprendre nécessité ti kua so e yeke sara. Ala hinga parfois mo na zo apeut ti duti, tongana mo duti clair na lo na ndö ti mbeni ye ape, si kekereke mo ga ti afficher mbeni attitude lo tene ka biri ni na mo ani yeke bien, biri ni na mo ani yeke tongaso, mo sara ye tongaso ape parce que laso mo ga tongaso awe, mo wara ye ti gigi awe, mo changer. Non. Il faudrait que e duti clair na ndö ti ambeni principe. Mbi ke sara fade tënë ti mama Léonie Kangala. Molenge ti lo, wala ake omba ti lo laa, wala ake koya ti lo. En tout cas so ayeke Léonie so ayeke Loludo so mbi hinga lo très bien, lo hinga mbi bien. Lo ga lo za na ndö ti kerembese na ya ti commentaire atene mbi sara tënë ti mama ni parce que mbi ti te ye. Mbi ti sara mise au point ni. Tongana e ke sara angia ti aquartier, angba quartier. Même na ya ti vraie vie, lâ oko mo Léonie Loludo mbi na mo e blaguer ti sara ambeni ablague ti a-écart ti langage ape. Et tongana mbi ke londo ti sara tënë ti kodro, chaque fois so mbi sara tënë ti kodro, même propre molenge ti ya ti mbi, mbi peut ti sacrifier lo ndali ti intérêt ti kodro. Même propre ita ti mbi, mbi peut ti sacrifier lo titene Centrafrique aduti nzoni. Mama ti mbi, mbi peut ti sacrifier lo titene Centrafrique aduti nzoni parce que mbi yeke na mene ti zo so kekereke apeut ti diriger Centrafrique. Mbi yeke na mene ti zo so kekereke apeut ti mu maboko na Centrafrique, même si mbi diriger ape na place so mbi yeke da ake kete mbeni ndo, kanda mbi aider kodro ti mbi. Et tongana atënë so mbi tene na yanga ti mbi si mbi na place ni mbi yeke incapable ti appliquer ni, ça veut dire que il faut tënë ni mbi tene encore ape. Tongana mbi sacrifier propre mama ti mbi, propre a-ita ti mbi titene Centrafrique aduti nzoni, ça veut dire que même Léonie Kangala so lo yeke kota artiste so, tongana lo titene lo kanga lege ti sara si molenge ti Beafrika aduti nzoni pepe, mbi yeke sacrifier lo. Et même mo, Loludo so mbi hinga mo so, mbi yeke sacrifier mo. Donc tongana mbi sara tënë ti Centrafrique, même apropre a-ita ti mbi, mbi yeke capable ti pika ngombe na ndö ti ala na ndö ti gbanda tere. Akogara ti mbi, asœur ti mbi, azo so mbi hinga ala. Mo hinga amara ti arelation so mbi na ni so, chaque fois mbi yeke obligé ti sara violence contre ni titene mbi sara tënë ti kodro. Akota zo ti kodro so tout so mbi na ala yeke échanger. Aleader politique so tout mbi na ala yeke na relation. Mais tongana mbi doit ti sara tënë ti kodro, relation so mbi na ala yeke na ni so, mbi bi ni na ngonda. Mbi za intérêt ti kodro na dawa. Donc tongana mbi ke sara tënë ti kodro, mo londo ti tene na mbi, oui mama ti ni, oui ti te ye. Mais nyen laa mbi peut ti te na ya ti lo? So ake kobela laa aga na ni, e ke sara tënë ti kobela so, nyen laa ake te na ya ti lo ni? Donc il faudrait que sérieux aduti na ya ni. Mbi tene ni so gi tënë ti lo pepe. Azo so kue e na ala e hinga tere wala e te ye place oko, wala e na ala, wala vie ti mbi adépend na ala, peut-être na ya ti li ti ala, ala pensé que vie ti mbi adépend na ala, ou peut-être na ya ti étape ti gigi ti mbi, ala aidé mbi, ou ala sara na mbi nzoni. Si ala pensé que mbi peut ti si na mbeni niveau, mbi devoir na ala chaque fois, tongana mbi doit sara tënë ti kodro, wataka. Parce que sinon ape na ya ti li ti ala toujours ala pensé que mbi yeke ingrat. Mais tongana nda ti kodro mbi doit duti ingrat na ala, mbi duti ingrat na ala, et puis mbi duti propre na ala. Mbi, mbi yeke sara ngia na kodro ape. Mbi yeke sara ngia na intérêt ti nation ape. Tongana ala yeke sara ngia na ni, mbi, mbi yeke sara ngia na ni ape. Donc atënë ti mbi so mbi yeke tene na ndö ti kodro, mbi ala mu ni au sérieux. A-ita, ayeke kete mise au point so mbi sara titene a-ita kue ahinga, parce que e yeke confondre ka aye mingi. E yeke confondre aye, et puis e laa e yeke kozo zo titene e luti na terrain ni, na pekoni e kasa. Mbi, mbi yeke confondre ape. Na ndö ti so mbi ti sara tënë na ndö ti mama ti e Léonie. Ala kue abaa aga awuluwulu, ati mbage na mbage. Azo asara live mbage na mbage. Amu a-audio, atambula na ni mbage na mbage. So atene non, lo yeke na kobela ni ape, lo wani lo tene ni yeke taa nyama ti ni kâ, ni yeke taa ti so kâ, ala kue ama ni. Mais vraie réalité ni ayeke ti so laso, il faut ala hinga, acentrafricain kue ahinga. Mama ni ayeke na kobela ti sionge didi so, lo yeke na ni na tere ti lo. Blondine ayeke na ni na tere ti lo. Adépisté ala, awara ni réellement na tere ti ala. Fade ala yeke hunda ande mbi atene pourquoi so awara ni na tere ti ala, aconfiné ala ape ngbanga ti nyen? So ayeke kozo hunda so ala yeke hunda ande na mbi. Kozo ni ayeke ti so, na ngoi so awara kobela ni na tere ti mama Léonie, na tere ti Blondine, ala hinga centre ti confinement so, atene e yeke na centre ti confinement so, ayeke gi mbeni kete kete mu ada ti hôpital, lapitani ti Amitié, ti Songo, lapitani ti Songo. So na ya ti kete ndo ni so mo ke wara gi gbogbo oku. Gbogbo oku senge. Mbeni ye ayeke daa ape, gi gbogbo oku. Et gbogbo oku so alingbi ti bata azo kâ ape, tongana nombre ti aka ni ahon ndobe ni. Ahon pepe. Kozo zo so awara lo si amu lo ague na ni kâ ayeke gi le père so iri ti lo Giovanni so. Donc puisque awara ni na tere ti ala, et puis ala yeke na Hôtel du Centre, atene ala ngba na confinement na Hôtel du Centre, c'est-à-dire que ala wani ala accepté na tere ti ala ti ngba na hôtel ni, ti sigi pepe, mais ti respecter ageste barrière ni. Tënë so mbi yeke tene na ala so ayeke na peko ti so mbi sara limo ti mbi immédiatement. Lo so lo yeke baa ndo na ndö ti seni ti kodro ti e, gbene-gbia ti seni so ayeke Somse, lo bongbi na afo mba lo so ayeke ala so kue ayeke awanganga, apharmacien, ala bongbi na ye so so na mbeni kota réunion, e ayeke na ya ti réunion ni kâ. Si ala hunda lo, mais alondo tongana nyen si aconfiné Léonie Kangala pepe na Blondine pepe ngbanga ti nyen? Si lo mu na ala explication so atene, mais mo ma tënë so ayeke tambula na go ti lo so ayeke tambula so, est-ce que ayeke normal? Parce que afa so autorité ti mo alege ni ape, puis mo yeke tene vene, adécrédibilisé kusala ti mo. Alingbi fa titene aconfiné lo de gré ou de force na peko ti so lo sara tënë. Ayeke ge si ministre ni atene na ya ti culture ti e. Ala ma réponse ti ministre ni, na ya ti culture ti e force ayeke daa pepe. Aye ti confinement so e yeke tene gi ni tongaso, mais e peut ti mu aturugu na ngangu titene ague aconfiné lo pepe. Et donc ani préféré ti privilégier plutôt dialogue. Tënë ti so ayeke na lege ti dialogue oko si ani peut titene ani sara si ye kue ague na lege ni. Baa réponse so ministre amu laa, mais fade e yeke analyser ande réponse ti ministre ni senge. Mais kota ye ni kue ayeke ti so, tënë ti so mama ti e Léonie lo yeke na mara ti Poto, mara ti azo ti ge. Et so lo yeke na mara ti azo ti ge, ye kue so ayeke sara na lo ayeke tambula na mbage ti lembe ti kodro sese ti Poto so ayeke na kodro ti e kâ. Ayeke tongaso si lo so lo yeke wanganga so ayeke sara kusala maboko na maboko na lembe ti kodro ti sese ti Poto so ayeke na e kâ. Lo ga, lo kue lo bongbi na ala na ya ti pikango patara so, et lo mu yanga titene lo mu maboko titene amu mama ti e Léonie Kangala na Blondine, aza ala na mbeni ndo so alingbi ti baa ndo na ndö ti ala nganganga, so aye ni atene mbeni lieu ti confinement so ayeke fermé, tongaso alingbi ti baa ndo na ndö ti ala. Et même ministre ti santé lo tene, lo so lo yeke gbene gbia so lo baa ndo na ndö ti seni, lo tene na ala so kue lo na ala bongbi na ya ti patara so, so ayeke aministre, so ayeke amédecin, adocteur, agénéraliste, apharmacien. Lo tene na ala atene gi na ngoi so azo adekongo na ni atene baa lo yeke na kobela ti sionge didi so, gi na ngoi ni so afamille so ayeke gue gbani gbani na peko ti ala na Hôtel du Centre, titene abaa ala, afamille ni kue, asewa ni kue ayeke gue encore pepe. Donc confinement ni a imposer tere ti lo naturellement na mama Léonie nga na Blondine. Baa ayeke réponse so ministre amu, mbi fa pekoni na ala titene ala comprendre. Mbeni ita ahunda volume, ala yeke ma e kâ nzoni ape, si atene volume so ala yeke ma mbi. Ita Wilfried, mo hunda volume. Tongana ayeke ma mbi, ala toka j'aime ou cœur. Tongana ayeke ma mbi. Voilà. Donc ayeke réponse so ministre amu laa. Atene gi so azo akomanse ti sara, atene confinement ni a imposer tere ti lo naturellement na Léonie, na Blondine. Donc ala ngba na hôtel, azo ayeke ga encore kâ titene abaa ala pepe. Me na ngoi so mbi yeke sara fade limo ti mbi si limo ti mbi ahunzi, ye nyen si asi? Akota zo ti kodro aréagir. OMS aréagir. Aturugu ti gendarmerie aréagir. Ala ti pulusu aréagir. Ala so ayeke baa ndo na ndö ti seni aréagir. Awanganga aréagir. Lembe ti kodro ti sese ti Poto na kodro sese ti Beafrika aréagir. Ayeke tongaso si akota zo alondo ague na dawa na ndo so lo yeke wu tere ti lo daa, ala yeke wu tere ti ala daa so ayeke Hôtel du Centre. Ala gue kâ titene abaa na lege kue titene aconfiner mama Léonie Kangala na Blondine. Tënë kue so lo tene, position ti lo kue ayeke titene oui, abaa na lege kue titene a-avocat ti ni aduti daa, tongaso a-avocat ti ni laa apeut ti mu position, il faut avocat ti ni aréagir. Me ayeke tënë ti santé, ayeke mbeni tënë ti so pepe. Donc na ngoi so mbi yeke sara na ala tënë, probablement confinement ti lo ni ahunzi, parce que a-information so mbi mu na ala ayeke information so awanganga na ya ti réunion ti ala so ala sara si ala mu na mbi. Donc kodro ti e azo ayeke mobiliser ndali ni. Tënë ti sionge didi so ayeke na tere ti mama Léonie, na tere ti Blondine, ayeke tënë ti wataka pepe. Au contraire, asi tongaso e tene yako na ala, e sara be oko na ala. E sambela titene ala wara seni. E kue e luti na ndö ti gere ti e titene ala duti nzoni. Ye so asi so ayeke ye so e souhaiter ni pepe. Ayeke ye so e hunda pepe. Lo doit ti londo ti luti tënë ti so lo yeke zo so lo yeke fungula mozoko. Dunia mobimba ahinga lo. Ayeke ti lo titene lo luti na ndö ti gere ti lo, lo mu maboko na akota zo ti kodro ti e ti sensibiliser na lege so. Ahon pepe, lo yeda na kobela ni. Kanda Nzapa so ayeke ve ti yayu na ti sese so e baa lo pepe. E baa lo à travers amba ti e, Nzapa nga ayeda tënë ti so, lo gue daa ti so amolenge ti kodro na kui. Gba, ayeke poro ti tere ti keke o, ayeke lontana o, ayeke akugbe o, ayeke aye ti kodro o, ababa na amama ayeke londo ti furu ti mu na lo. Lo nyon ni en désordre gba na ya ni mbeni apeut ti sara nzoni na lo. Me lo yeda na kobela ni pepe, ataa so awara ni na tere ti lo. Lo tene ayeke na tere ti ni pepe. Lo kue lo hinga bien que ayeke na tere ti lo, me lo tene ayeke na tere ti ni pepe. Gi so lo tene so laa hon. Dunia mobimba hon. E hunda na ministre ti santé, e tene mais pourquoi lo sara déclaration ape? Ministre ti santé atene ni yeke na ya ti concours ti déclaration ge ape. Si mbeni zo adéclarer awe, ni kue ni lo déclarer, mbeni adéclarer non. Kobela ayeke na tere ti lo. Adépister ni na tere ti lo, awara ni na tere ti lo. Parce que ndo ayeke daa titene azo awu tere ti ala daa pepe, aduti na ya ti confinement pepe, si ni tene lo ngba, ala ngba na ndo so ala yeke daa. Ala hinga, lo wara contact na agba ti azo. Ministre ahunda même na zo so afaire venir lo na Bangui so ayeke Yvon Eka. Atene na Yvon Eka, ala retenir bien. Yvon Eka ngba na confinement 14 jours. Na ngoi so mbi sara na ala tënë, Yvon Eka ayeke na confinement depuis 2 jours. Zo so afaire venir mama Léonie Kangala na Bangui ayeke Yvon Eka. Ague na lo na Bangui titene lo sara ye parce que gba ti aconcert ayeke fade daa. Lo laa lo inviter lo. Yvon Eka laa aréserver na lo chambre na hôtel. Et Yvon Eka actuellement, lo yeke na confinement. Mais gi lo oko ape, ala yeke gbani aso kue acôtoyer mama so. Il faudrait que atester ala ti gi ti hinga. Mama ni awara contact na gba ti azo. Il faut atester ti gi ti hinga. Et selon analyse so amédecin asara, tënë ti so tongana amédecin abungbi, ala hinga awanganga ti kodro ti e, ala yeke aussi na andara na akode. Ala hinga ndo, ala manda mbeti aussi tongana awanganga ti ge. Tënë ti so mandango mbeti ti ala, ala manda na gbe ti gbogbo ape, na gbe ti armoire ape. Ala kue amanda ni polele, zo kue ahinga. Mo yeke wanganga, mo hinga kua ti mo, mo hinga kua ti mo. Ayeke ge aussi na ngoi so mbi yeke sara na ala tënë, ita, tongana ala yeke ma mbi, ala yeda na ye so mbi yeke tene. Ala respecté awanganga ti kodro ti e. Mbi gbu gere ti ala, ala toka mbage ti salaire ti mbi fade fadeso. Cœur na awanganga ti kodro ti e kue. Nda ti anzoni aye so ala yeke sara, kozoni si mbi vunga na ala sango so awanganga ahunda na ndö ni. Ala toka cœur. Nda ti amédecin, nda ti amédecin généraliste, nda ti aspécialiste, ala toka cœur. Nda ti apharmacien, ala toka cœur. Nda ti awanganga kue ti kodro ti e, adentiste, akua so ala yeke sara na ya ti acondition difficile. Ala yeke parfois na amoyen pepe. Ala yeke opérer azo. Ala yeke na outil ti kua pepe. Nda ti patriotisme, ala yeke sara kua. Ita, ala toka cœur, ala yeke gba ni, ala toka cœur nda ti awanganga ti kodro ti e. Na kodro ti e ti poto ge, na Italie, na ando, asi 20 heures azo ayeke pika bravo. Mais ti ti e ayeke gi cœur la e yeke toka na ala na ndö ti gbanda tere. Parce que bravo ni, e wara ala na ndo wa si e pika bravo? E wara ala na ndo wa? Gi na ndö ti gbanda tere. Ala kue ayeke baa limo so mbi yeke sara so. Ala yeke baa ni mingi. Awanganga ti kodro ti e ayeke mingi so ayeke baa limo so. Ala toka cœur ndali ti ala. Ayeke ge na ya ti patara so awanganga apika na lo so lo yeke gbenyogbia so lo yeke baa ndo na ndö ti seni, ala fa na lo vundu ti be ti ala. Kozoni na ye kue ayeke ti so, ye so kue abaa sensibilisation, ministère ti santé amu ni nzoni na lege ni pepe. Ala reproché na ministre. Use ni, ala gi ti comprendre période ti so lo so lo yeke mama Léonie Kangala, lo wara na akota zo ti kodro, ayeke ge si selon analyse, selon explication ti ministre, na ngoi so lo wara contact na kozo oko ti awalo-gbia ti kodro ti e so ayeke mama Brigitte. Immédiatement na pekoni, akota zo ti kodro, lo so lo yeke wanganga, ministre ti santé, aza mama Brigitte na quarantaine. So ti tene na ngoi so e na ala e yeke sara tënë, lo ngba ti observer quarantaine ti lo. Et puis chaque fois ayeke gue, ayeke tester, ayeke dépister, awara agerme ti kobela ni na tere ti lo pepe. Tënë ti so peut-être lo to nda ni, lo wara ni, ayeke lani na début ni, angba na ya ti tere ti mama ni, mais ade asigi pepe. Ayeke ge si aspécialiste ti santé ti ya ti kodro ti e, awanganga ti kodro ti e, na ya ti a-analyse ti ala, na ya ti atënë ti ala atene, tongana kobela ni abungbi aga na lege ti go ti mo, ayeke na ngoi so koro ni ayeke na lege ti go ti mo, ayeke ge si mo peut fadeso titene mo kangbi kobela ni, mais tongana lo ngba na ya ti tere ti mo, ade asigi pepe, mo peut ti kangbi pepe. Donc ayeke tongaso si oko ti awalo-gbia ti kodro ti e, mama gbia oko ni, na mokonzi ti ngoro-gbia, na akota zo ti kodro so apusu nduru na tere ti lo, ala échapper na kobela ni, mais ahon pepe, angba ti bembe ndo na ndö ti lo, ti gi ti hinga na ndö ti akota zo so kue, ti gi ti hinga, est-ce que kobela ni ayeke manifester? Mais na peko ti so kobela ni asigi na lege ti go ti azo ni awe, mo so mo yeke pusu gi nduru, ye ni ayeke pika gi mo pikango. Aye gi pupu apika gi mo pikango. Et azo so tout apusu nduru na tere ti mama Léonie, apusu nduru na tere ti Blondine. Ayeke depuis na ngoi ni so si ayeke gi titene aretracer itinéraire ti gi ti hinga, ti gi ti dépister. Donc OMS amu apersonnel kue ti hôpital ti santé adépister ala laso. Donc ngangu kobela, ngangu kusala ayeke ka ti gi ti hinga kobela so ayeke na tere ti ala. Ita Thierry Pamala ahunda titene gouvernement amu responsabilité ti lo, oui. Mbi ye ti tene aussi na a-ita mbeni information so ayeke capitale. Ala hinga avion ati na kodro ti e mbeni biri. Avion so ati, au moins 70 personnes so ati na ya ti avion so atesté kobela ni na tere ti ala. Doute ayeke daa, so ti fa atene kobela ni ato nda titene lo luti na ya ti tere ti ala, mais abaa ala, ala yeke positif. Doute ayeke daa, mais ala yeke positif. Donc en temps normal adoit ti confiner ala. Mais akota zo ti kodro ti e, puisque ton ti so mbi tene na ala, e gi na ya ti chambre ni, aye gi cinq lits senge. Atene na azo ni atene ala wani ala londo, ala gue aconfiner tere ti ala na yanga da. Donc puisque place ada ti recevoir ala ape, atene ala gue aconfiner tere ti ala na yanga da. Kozo ye so mbi bi na mê ti ala laa. Mbeni use information so mbi bi na mê ti ala, ala hinga biri awabadalezo a-interpeller ministre ti santé na dawa ti badalezo. Ala so ayeke sara kusala maboko na maboko na ministère ti santé, so ayeke na mbage ti Institut Pasteur, ala kue aga. Si ahunda tënë na ala atene, lo so lo yeke mokonzi ti badalezo atene ayeke nzoni ala so ayeke baa ndo na ndö ti seni aga aussi na mbage ti badalezo titene atesté ani ti gi ti hinga wala est-ce que ani yeke na akobela ti sionge didi so. Ayeke tongaso si ala so ayeke na mbage ti Institut Pasteur, so ayeke sara kusala maboko na maboko na akota zo ti kodro ti e, atene le na le na akota zo ti kodro ti e atene ala o. Baa ani yeke na testeur wala ye so ayeke sara si ayeke hinga kobela ni na tere ti mo so, ani yeke gi na ni 500 senge. Ani yeke gi na ni 500 senge. Et ani utiliser déjà 12 awe. Tongana ani ga ti tester azo kue, ça veut dire que ye ni ayeke ngangu, ayeke hunzi na ya ti kodro ti ani, na ya ti Be Afrika. Donc ani peut pepe. Ala baa kota kodro so e yeke na ni so, mo yeke wara plus de 4 millions d'habitants. Gi 500 testeurs nda ti acentrafricain. Ala baa difficulté so kue e yeke na ni. Difficulté ni ayeke ngangu na ya ti kodro ti e. Ayeke ngangu. Déjà ala arriver ti contenir pepe. Ala arriver ti hinga azo so ayeke na kobela ni pepe. Use ni ala arriver pepe, tongana azo aga si azo ni ayeke na kobela mingi, ala peut ti confiner ala pepe, atene mo confiner tere ti mo na yanga da ti mo. Mais ala kue ahinga na e kâ, mo yeke confiner tere ti mo ni tongana nyen? Aza mo na ya ti confinement so, aga abaa mo. Pierre, Jacques, Jean aga ti baa mo. Tongana mo yeke nga Pierrot, Justine aga ti baa mo, Justine aga sigi ahon so, Angèle aga baa mo, Angèle aga sigi ahon so, Jacqueline aga baa mo, Jacqueline asigi aga hon so, Antoinette aga baa mo, ge Annette na Annette aga baa mo. Mo mu nga na ala ti ti ala oko na oko ngbii ala hon na ni. Baa kobela so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Kobela ni ahon ndobe ti kodro ti e. E tene ni so ti tene ti dekongo, ti tene e troubler azo pepe. Mais il faudrait que acentrafricain arespecter ageste barrière. Ala mu adisposition ti ala na ya ti aye kue so ala yeke sara. Ala hinga même gi manga ti hon so azo ayeke nyon na ya ti kodro ti e so ayeke ga na kobela ti sionge didi so. Mbi yeke tene parce que mbi yeke nyon manga ti hon. Oko ngangi so 10 personnes agbu ni awe. Mo ti sigi na ni na ya ti poche, mo ayeke place ti pumba o. So ayeke place ti kuâ mo ti sigi na ni so, tuku ambeni, so amu atuku, so amu atuku, so amu, ala nettoyer maboko ape, ayeke nyon ni na hon, maboko ti mo ayeke ndu le ti mo. Sionge didi amu mo. So ayeke aréalité, il faut e tene ni titene acentrafricain ahinga. Ayeke dangereux, ye so ayeke tambula na ya ti kodro ti e. Kobela so ayeke na ya ti kodro ti e. Kobela so ayeke na ya ti kodro ti e. Mama ti e lo yeke na ni. Taa-tënë, fierté ti lo ti wali wapikango mozoko ayeke. Fierté ti lo ayeke daa. Lo ye fa titene atambula na iri ti lo pepe. Me ayeke taa-tënë. Kobela so ayeke daa. C'est confirmé, doute ayeke daa ape. OMS aluti na ndö ti gere ti lo. Peut-être mbi yeke publier na ala tout à l'heure. Mbi besoin ti publier na ala ndo so aconfiner lo daa ape. Parce que ayeke strict, ayeke tënë ti seni ti lo. Me ala hinga, ala imaginer azo so apusu nduru na tere ti lo. Ala imaginer azo so lo wara contact na ala. Ala imaginer niveau so lo si daa, na ti so lo wani lo yeke. Ala baa comment e acentrafricain e wani e ye tere ti e pepe. Et puis mama ni ake. E lo yeke so gi e wani e laa e londo e défendre que oui, tënë so lo tene so ayeke taa-tënë. Parce que ka e ma tënë ti yanga ti lo. Ka lo tene na e awe so lo ke awe so. E ma ni e ye daa. Ala baa. Donc e yeke prêt titene e fâ tere ti e na popo ti e ndali ti aketa keta mini mini, ndali ti amiette, alors que vraie réalité ni atene e préserver intérêt national. Mama ni lo wani lo za e na ya ti difficulté. Lo wani na ya ti tënë ti lo, lo za crédibilité ti azo même na ya ti difficulté. Lo sara si azo alondo, azo so ayeke gi taa-tënë asoutenir lo na ya ni. Asoutenir lo. Alors que lo wani lo hinga. Alondo tongana nyen? Ala wani abaa na France ge ape comment azo ague alinda apharmacie ayeke mu avitamine C, ayeke mu aye ti nyon. Ngbanga ti ala ayeke mu ni. Attention intérêt ti ala. Lo hinga résultat ni. Mais lo doit titene fa e taa-tënë. E baa que ye so asi laa. Moment titene lo contribuer na sensibilisation, lo so lo yeke wapikango mozoko ti aider kodro ti e. Manu Dibango, lo yeke na kobela ni, na ngoi so lo yeke na lapitani. Premier ministre ti Canada actuellement, lo yeke confiné, lo yeke sara gi kua na yanga da. Ngbanga ti nyen? Parce que wali ti lo ague na Angleterre, amu kobela ni kâ aga, donc aconfiner wali ti lo, aconfiner lo. Lo yeke sara gi kua na ndö ti vidéoconférence, na ndö ti WhatsApp, na ndö ti Google. Mais pourquoi na e kâ e peut ti mu responsabilité pepe? Pourquoi na e kâ e peut ti duti sérieux ape ngbanga ti nyen? Mbi hunda na ministère ti santé. Bira so ayeke bira ti ministère ti santé oko pepe. Ayeke bira so ayeke bira ti amolenge ti kodro kue. A-ita kue so ayeke vunga sango na ndö ti dunia mobimba, na ndö ti gbanda tere, na ndö ti kerembese, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, na ndö ti govo sango. Ayeke nduru, ayeke prêt ti mu maboko na kodro ti e ti vunga taa sango. Sango ti likisi pepe, sango ti wataka pepe, sango so kue abaa tënë ti seni, e yeke participer na campagne ti sensibilisation. Ayeke maboko na maboko si e doit ti tiri, ti sigi na ya ti kobela so. E ke za ala pepe, ala nga aza e pepe. Ala arrêter. Tongana ala nyon asioni apere ti ala na Bangui, ala nyon asioni aerge ti ala, ti baa e toujours na ndö ti gbanda tere, atene e ya zo so e yeke na ndö ti gbanda tere, e ke vunga sango, e ke zonga kodro, e ke sara ye ti kirikiri. Il faut ala arrêter ni. E ke ge ti aider kodro, e ke ge ti mu maboko na kodro. E ke ge titene e kande kodro, e zonga kodro, e zonga akota zo ti kodro pepe. Non. Ala so asara ye ti ala na legeni, e gonda ala. Tongana ayeke na legeni pepe, il faut ala accepter kasa. Ala accepter que ye ni ayeke na legeni pepe, azo alondo akasa. Ayeke ton so si kodro ague na devant. Ala baa azo so kue, azo so ayeke londo ayeke gonda ala so, ala baa azo ni nzoni. Ti voro ala, ti voro gbe ti gere ti ala, ala baa azo ni nzoni. E yeke ge ti sara ye ti wataka pepe. Ye so ayeke ti taa-tënë ndali ti kodro. Ayeke ni laa e sara. C'est pour cela que na ndö ti ye so e hunda officiellement na ministre Feizouré titene lo londo lo excuser tere ti lo officiellement na acentrafricain kue ti diaspora, wala ayeke ti Cameroun, ti kodro sese ti Poto, dunia mobimba, parce que lo zonga adiaspora. Lo traiter ala de tous les noms d'oiseaux. Lo tene e laa e yeke avecteur ti kobela. Zo ayeke mu rendez-vous na kobela pepe. Mama ti e alondo na kodro sese ti Poto ge, tongana lo hinga fade que ayeke kobela so laa lo yeke na ni, lo yeke gue fade pepe. Ka lo mu disposition ti lo. Lo mu rendez-vous na kobela pepe, aga na lo na ngangu. Mais titene mo mu diaspora, mo traité ton so, ayeke nzoni pepe. Et na popo ti aministre tout so e yeke na ni na kodro ti e, première fois titene e wara mbeni mara ti ministre so, lo yeke na écart ti langage, c'est comme si lo yeke na éducation pepe. Ala excusez mbi. Ministre Feizouré, mbi pense lo yeke na éducation pepe. Parce que tongana lo yeke na éducation, lo yeke sara mara ti a-écart so pepe, lo yeke sara mara ti alangage so pepe. Ala hinga acentrafricain ayeke violent pepe. Acentrafricain ayeke éduqué. Tongana fade acentrafricain ayeke violent, lo ga na France ou lo gue na Cameroun, lo si na mbeni ndo, acentrafricain alondo agressé lo. Tongana ti so acongolais ayeke sara. Agi peko ti lo na ya ti hôtel ti lo, lo yeke daa, agressé lo. Mais lo yeke wara jamais acentrafricain asara so. Parce que acentrafricain ayeke violent ape. Et puis diaspora ni so ayeke gi e so e yeke vunga sango so ape. Acentrafricain ayeke mingi so mo yeke baa nga ala na ndö ti Facebook ape. Mais ala yeke contribuer na développement ti kodro. Ala so aussi, ala fait partie ti mbeni majorité silencieuse so adonne ala respect. So de près ou de loin, lo ministre Feizouré, lo pusu même nduru na tere ti ala ape. C'est pas parce que lo ke ministre. Et puis même lo ke ministre so, mo baa lo, tongana zo atene lo ke ministre so, mo yeda mo tene lo ke ministre. Mais nyen laa lo kpa ti ministre ni? Nyen laa lo kpa? Tongana zo laa atene baa ministre si mo ke yeda. Mais vrai ministre, mo baa lo, tongana mo baa chair ti lo, mo baa peau ti lo, mo baa le ti lo, même lunette ti lo. Mo hinga mo tene oui, baa. Azo so ayeke décider ndali ti kodro laa. Mais mo wani abaa mo, peau ti mo kue kutu kutu tongana ti ti e ge. Na adifficulté kue tongana ti ti e ge, mo yeke zonga e. Mo yeke zonga e ndali ti ministre. Ministre ni, mo sara concours laa mo ga ministre ape, Feizouré. Mo sara concours? Tongana e tara ti linda titene e gi ti hinga atambula ti mo depuis ada, alege so mo mu so. Mo pika nga ya ti anginza ti coton ngbii laa mo si na place ti mo daa so. Donc mo respecté e kue, e respecté mo. Tongana mo ye ti bi e kue, e bi mo. Mo ye titene e bi mo pongo, e ke bi mo pongo et puis propre. Donc tongana e ke londo ti sara tënë ti kobela so aga ti yengere kodro. Même mo na ndö ti ministère ti agriculture so, même mbi so, mo ngba ge 100 ans mbi sara ti mbi tënë ti mo ape. Parce que d'ailleurs nyen laa mo sara même na ministère ni kâ? Azo so amu mo aza mo kâ so ala hinga pourquoi ala za mo kâ. Nyen laa mo sara même na ndö ti ministère ni? Est-ce que acentrafricain ate même ye ndapre, midi, lakui? Autosuffisance alimentaire anga da nga ape. Tongana ye so Raïd Aïri asara so pepe so, agriculture ni zéro. Wana yaka ayeke ti lo daa ape. Yaka même ayeke daa ape. Fa mbeni yaka so mo de. Ou mo mu azo ade. Fa mbeni campagne so mo sara depuis so mo ministre so. C'est-à-dire que mo agi mbeni perte ti temps. Mo ti mo gi ministre ti Facebook. E na mo e ge na ndö ti Facebook. Donc mo fatigué e gi na asioni afrançais ti mo ti dengo yaka so gi na ndö ti Facebook. Na agba ti afaute ni na ya ni. C'est comme si mo manda nga mbeti ape, mo gue nga na école ape. Bon, mo laa mo ke zonga zo, mo tara délinquant. Au contraire, mo ke ministre délinquant. Mo ke vrai délinquant. Et puis mo ke délinquant ti aministre. Place mo ke même na ya ti gouvernement so ape. Parce que mo baa mba ti mo ministre so kue, ala kue aza. Bon, mo baa mo. Mo baa mo. Si mo laa mo ke duti mo ke zonga adiaspora ni, mo ke traité ala de tout. Et puis ahunda mo ti tene mo excusé tere ti mo, mo ke tene ambeni afrançais ti akirikiri. Tongana fade mo ke mbeni ministre éduqué, mo sara commentaire so mo sara na ndö Facebook so pepe. Parce que diaspora so, même zo so ayeke patron ti mo so ayeke gbia ti kodro so lo compté na ndö ti diaspora ni. Lo ga ti sara tene na diaspora ni so lo sara tene avec beaucoup de respect. Parce que lo ke na besoin ti voix ti diaspora ni. Bon, mo so lo laa lo nommé mo, nommé nga mo, mo zonga diaspora ni parce que mo zo wa? Ministre. Ministre. Et puis mo iri tere ti mo mo tene mo ministre et puis mo fier que mo ministre quoi. Parce que kodro agongbi aga tongaso awe, atene agi azo ti duti ministre ti dengo yaka et puis ague amu mo. Sans conception, sans mbeni ye, et puis mo ke zonga azo, non. Mo doit ti duti na solidarité gouvernementale. Ministre na ngoi so, problème ayeke na ya ti kodro, kodro ayengere, mo sara bloc na peko ti mba ti mo so ayeke ministre ti santé. Ala sara bloc na peko ti premier ministre. Ala duti atene yanga oko. Mo ke pendre mo premier ministre. Lo ke zi yanga ape, même ake zonga lo, lo ke zi yanga ape, mo pendre mo lo. Et même mo ke pendre mo Moloua. Ake zonga lo ko, lo ke zi yanga ape so mo pendre mo lo. Bon, même ministre wa laa mbi fa encore? Aministre na gbani. D'ailleurs, ala kue apendre mo. Aita, ala ngba nzoni. Aye ni so ayeke songo li. Il faut ala tene na lo atene, baa ye tene na lo ape ti a gi tënë ti kodro. Parce que tongana lo Feizoure, lo ye ti tene i asa. Azo abaa i. I asa lo, azo abaa i. Donc, lo interdit pepe, lo za diaspora ni tranquille. Lo za diaspora ni, lo arrêter ti zonga diaspora ni. Chaque fois lo sigi lo zonga diaspora ni, lo penser que azo ahinga ndo pepe. D'ailleurs, lo, tongana ake concours ti circonstance ape, lo si na place so lo si da so ape. Lo si da ape. Parce que lo, ambeni zo so agbu maboko ti lo. Mais avrai azo, lo ye mbi fa na lo amolenge ti kodro so ayeke na ya ti diaspora so aza ala na place ti lo so, ala ke sara kua ahon kua so lo ke sara so, et puis ye so kodro ti e na lege ti agriculture a développer, na ya ti diaspora so, ala ke gbani. Ala so a intéressé tere ti ala na yaka, ala so ake domaine aformer ala. Ala sara nzoni aécole ti agriculture, ala ke gbani. So même lo na ala duti ake causer tongaso, lo ma ye oko na ya ti tënë so ala yeke tene ape. Mais lo ayeke concours ti circonstance so, lo duti na place so ka so. Donc lo duti kpo lo te ye. Angiza ti agda ti coton so lo mu, lo leke na ada ti étage ayen. Bon, et so lo kiri na ngiza ti ye so, comment on appelle, journée mondiale ti alimentation ti Bambari so, lo détourner so lani aga problème so lo kiri na ni awe? Lo kiri na ni d'abord awe si lo ga sa tënë na acentrafricain ti diaspora. Sinon ape lo ke wara e na lege ti lo. Aita, mbi mu na ala merci. Taa tënë, mbi za lo awe. Mbi za lo awe, mbi gbu gere ti ala o. Mbi gbu gere ti ala so mbi duti na ndö ti lo kete so. Gi tënë so mbi ye ti tene fa ti so laa, ayeke ndali ti aye ti santé so mbi gbu gere ti ala. Ala excusé mbi so mbi sara tënë ti ministre. Mais mbi tene ni parce que mbi hinga aussi que gbia ti kodro ayeke ma limo so mbi sara so. Akota zo ti kodro ake ma ni. Parce que ake normal ape ti tene lo ga lo zonga e. E zonga lo ape, e sara gi tënë ti kodro laa, mais lo ke zonga e ngbanga ti nyen? Lo zonga e ndali ti nyen? Nyen laa e sara na lo e? Même si tongana lo reproché na e ye, lo tokua na e message laa, baa, tënë so ala tene so ayeke nzoni ape, e yeke ma lo. Mais ti zonga diaspora kue, kue tongaso ayeke nzoni ape. Aita, mbi mu na ala merci. E kiri tene na ala ndali ti awanganga ti kodro ti e. Ndali ti awanganga ti kodro ti e, ala toka cœur, gba ti cœur, ala toka cœur, mbi gbu gere ti ala, ndali ti awanganga ti kodro ti e. Ala toka cœur. Ala toka cœur. Ala toka cœur. Ndali ti awanganga ti encourager ala na ya ti kua so ala yeke sara. E hunda na ministre ti santé ti tene lo mu responsabilité ti lo ahon ti so. Tënë ti culture so lo tene na e, atene e yeke na culture ti tene ti force ape so, non, attention, parce que épidémie so aga awe so, culture so ake disparaître. Épidémie ni aga, culture ni ayeke disparaître. Que mo yeke munzu o, mo yeke zo vuko, mo yeke vuko, wala mo yeke tongana nyen o, wala mo yo o, wala mo yeke nduru o, wala mo yeke kota o, ayeke pika mo. Donc tongana asara tënë ti confinement, aduti confinement, ala yeke na possibilité kue ti réquisitionner, État na ya ti cadre ti catastrophe ti mbeni ngangu ye. Constitution ti kodro ti e, mama ndia, amu lege na État ti réquisitionner même abien ti aparticulier. Ala peut même ti baa Gouandjika ala mu hôtel ti lo so ayeke problème pepe, lo yeke conseiller ti gbia ti kodro, ti gi agbogbo ti za na ya ni ka ti confiner azo ndali ti kobela so. Ala peut ti mu Hôtel du Centre, agba ti ando ayeke daa so ala réquisitionner ni. Ala mu ahôtel ti aparticulier aréquisitionner ni. Parce que ayeke important. Ala za kobela so pepe. Parce que lo hon woko so na ya ti gere ti ala ande so, e yeke toto ande totongo, ye ni ayeke ngangu. A-ita, mbi ngba na ndö ti so, limo ti mbi ti laso ahunzi, ayeke fa gi kete information si mbi mu. Oui, hôpital général, nda ti confinement, ala sara, baa ye so ala lingbi ti tene ala sara so laa. Baa gi kete tënë so mbi ti tene fadeso laa, mbi mu na ala merci. Oui, ita Landry Asero, mbi sara tënë ti geste barrière so déjà gbani awe. Geste ni mbi tene e sara ni par rapport na réalité sociétale ti kodro ti e. Adu ti ngu so, tongana mo gue mo to ngu awe so, il faut mo sukula maboko ti mo. Ayeke normal, ayeke bien titene a-ita ato ngu aza na ya ti mbeni ye. So chaque fois ala yeke sukula maboko ti ala, et puis ala yeke changer ngu ni au fur et à mesure. Et puis tongana mo doit ti sukula so, il faut mo sukula ni nzoni. Ala hinga finalement, e ke na ya ti coutume ti e, e yeke sara agba ti aye ensemble. Aye ti azugulu so, aplace azugulu so, il faut asensibiliser azo ni. Awali ti kango akafe o, awali ti kango apopote o. Aplace kue e yeke gue wala même place ti kuâ o. Aye mingi asara si finalement e yeke bongbi, e bongbi place oko. Il faudrait que asensibiliser de manière à ce que azo aéviter acontact, de manière à ce que tongana azo ahinga que baa ala yeke na début ti kobela ni, mbi sara déjà limo gbani gbani na ndö ni awe. Laso fade ayeke gi titene mbi zi gi ya ti ye polele na ndö ti tënë so asi par rapport na mama ti e Léonie, a-information so mbi wara, et puis mbi sara aprécision so mbi sara so. A-ita, mbi gboto tënë na yo pepe, mbi mu na ala singila, mbi tene na ala nzoni laposo, Nzapa abata ala. Mbi yeke kiri tongana mbi doit ti sara limo, ayeke gi na bikua use, so ayeke mardi, so ayeke ga ande si mbi yeke sara limo awe. Gba ti ti mbi, limo ti mbi ahunzi awe. Alimo so mbi sara so ayeke gi alimo so mbi sara ni hio titene mbi informer a-ita molenge ti kodro. Mbi gbu gere ti ala tongana ala baa mbi sigi kete na ya ti cadre ni. Parce que ayeke nzoni pepe, il faut e respecter tere. Tongana mo ye titene zo ane mo, mo ne tere ti mo si lo ne mo. Tongana mo ne tere ti mo ape, zo ayeke ne mo pepe. Mo sigi ti sara ye ti kirikiri, zo kue apeut, tout le monde atu ngu ti yanga na tere ti mo. Et puis mbi, fonction ti État, mbi respecter tellement ni que mo zo so mo wara lege titene mo exercer mbeni autorité ti État. Il faut mo respecter ni, mo respecter ape, on dirait mo zonga mbi awe. On dirait mo pika mbi awe, on dirait mo sara mbeni ye na mbi awe. C'est pour ça mbi tene toujours na ambeni a-ita so aye suivre mbi, aye ma mbi. Attention, même si tongana mo yeke zo ti nzi, mo yeke zo ti fango zo biri, si État airi mo titene mo ga mo exercer mbeni fonction, fango zo ti mo ti biri so adisparaître. Fonction so apeut ti sara si mo ga nde. Fonction so mo yeke exercer so apeut ti sara si mo ga nde. Ni laa mbi yeke tene toujours na azo, attention, tongana mo na mbeni zo ayeke e ngia si mo baa anommer lo, lo ga lo yeke occuper mbeni poste politique, mo baa attitude lo achanger, il faut mo tene lo yeke ingrat ape. Mo tene, tara lo so biri mo na lo ate ye so, lo laa lo ga. Non, lo doit ti sara kua ni. C'est pas parce que biri mo na lo si laso kua ni so lo doit ti tene lo référer tere ti lo tout le temps na ye so biri mo na lo asara ape. République. République. Tongana mo hinga ye so e iri ni État, fonction ti État, mo hinga République, mo sara ngia na République pepe. Au contraire, mo yeke sara ye ti mo na legeni. A-ita, ala ngba nzoni, za si Nzapa abata ala, singila.